Nyaví élɔ́, lɛ́ kɔ sín gǔdo ce mɛ. Mɔ ní un zé brosse ce élɔ́ nú we ɔ́, nǎ hɔn cache-nez énɛ́ ɔ́ sín, bó ná dɔn aɖǔ towe lɛ́ɛ tɔ́n. On me dit en temps normal, un artiste ne devait pas répondre et tout. Je t'ai fait quoi ? Mais ɖó mi mɔ ɖɔ ke buzz bló mi ɖe ɔ́, écoutez la manière dont il prononce mon Senan Noble. La personne dit Sena Love. Si c'était un buzz là, na tímɛ ní ɖɔ lě nɔ nyɔ́ ɖíe. É ɖɔ a nɔ nyɛ tɛ nɔ, Dah Akponon, je ne te connais nulle part. Je me rappelle l'année dernière, mɔ a nɔ jí ce gbɔn, mais si un soir là. Je me demandais, écoute les témoignages de mon grand frère, même père, même mère. Lui, c'est mon fan numéro 1. Ní yi studio bo wá bɔ il est validé ɔ́, c'est-à-dire, il n'y a rien à faire. Il y a même nos artistes ɖaxó ɖaxó lɛ́ sín ha lɛ́ nɛ́. Amɔ̌, amɔ̌ ɖě cí costaud bɔ é yɛ wɛ na fait face we dìn. Nú é ɖo han ce ɖé ní, mi ma comprendre ɔ́, allez visiter la chanson, télécharger la chanson, allez sur YouTube. Bɔ na ba gbɛtɔ́ bɔ ní ɛ ní ná esprit. Mais énɛ́ ɔ́, très souvent, je fais le mélange. La chanson, si maintenant il y a le fon, le mina et ma langue, le français dedans. Maintenant lɛ́ɛ ɖé, mi comprendre rien nɛ́ ɔ́. Nyaví élɔ́, lɛ́ kɔ sín gǔdo ce mɛ. Mɔ ní un zé brosse ce élɔ́ nú we ɔ́, nǎ hɔn cache-nez énɛ́ ɔ́ sín, bó ná dɔn aɖǔ towe lɛ́ɛ tɔ́n. On me dit en temps normal, un artiste ne devait pas répondre et tout. Je t'ai fait quoi ? Mais ɖó mi mɔ ɖɔ ke buzz bló mi ɖe ɔ́, écoutez la manière dont il prononce mon Senan Noble. La personne dit Sena Love. Si c'était un buzz là, na tímɛ ní ɖɔ lě nɔ nyɔ́ ɖíe. Dah Akponon, a mɔ ɖi sɔn un ɖo nǔ sɔ́ bɔ a tuùn nɔ un xwe fí ɖé. Laisse-moi tranquille. Laisse-moi tranquille. Sinon, é ná machine we ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Ma sɔ́ bló vidéo ɖěbǔ dó jí ce ó. Ní un ja, é ya nɔ ɖɔ Ajanu lɛ, Ajanu lɛ, un jɛ Fɔn ɖɔ jí dìn ɔ́, é ná ɖɔ ké ɖé nyɛ bɛ́ nǔ élɔ́ ɖɔ, peut-être nyɛ kpó mɛ ɖé vo kpó ɖó problème, étɛ́ wútu nyɛ nɔ ɖɔ Fɔn lɛ. Nyɛ nyɔ́ han ji, j'accepte. Mais zé artiste toto mɛ ɖokpó, artiste Fɔn ɖokpó wá ɖo dans génération ce, bó ní mǐ ní fait face mǐɖée, bó ná dó han gbe, bó ná ɖo a cappella, mɛ tuùn lɛ́ɛ tuùn xó e ɖɔ wɛ un ɖe ɔ́. Attention, mɛ ma ní o, un zé brosse ce lɔ nú we na. Nú ke nyɔ́ ya o, ya o la va gblé mɔ da. Nǔ ɖé un kpɔ́n nyɔ́ káká, é gbɔn na gblé gblé gbé o. Avɛdrɔ ce wɛ mi na hɛn gblé. A sixú kpé wú ǎ. A sixú ɖɔ nɛ́, laisse-moi tranquille. A tuùn fí ɖě un xwe zǎnzǎn élɔ́. É ɖɔ nɔ ɖɔ artiste nɔ répond ǎ, artiste nɔ bló ɖě tɔn ǎ. Hé, hé, l'homme de la brousse. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.